اصلا چالوی؟ ها. 85 سال، ها. این ابو زداشی. خب، زاد، حالت چطوره؟ شاکر یو. قربان یو. زاد، آذوقه و وسیله هیچ قدر نداشتیم، درسته؟ ها، نه، تمام چی بیام، ها. قندی، نه برنجی، نه وسیله‌ای، نه چی. دم زنگ بابام زیر، گفت تا دو وسیله بیار رو. خب، ما تا کنیم اوتا و ماشین بیار رو نمی‌خوام بریم بشو. ها، گیام باید رو بده گورو؟ بله، گورو. دست درد نکنه. سر درد نکنه. خب، باش. خب، باید بریم یه تا خر بجوریم په. یه توربه هم یا سی اضافه، یه چی بالاخره اضافه یا یه چی. توربه هم باید بریم. بیا، توربه هر چی دار. شما توربه خونه بیا. برو. خب، حواست بوی. چای ساعت اینم نه یار، نداره آدم جای بخرش. سلام. سلام. خوبی؟ سلامتی؟ حال خوبه؟ چه خبر؟ خوبی؟ فقط یه وسیله دیگه بودم اوتا. ها، یه وسیله هم یه خود اوتا سیمون زنگ زی. بیتی شو، ما با یه تا خر بار رو بودیم. ها. یه خیلی هم که بیاره. ها، یه هم دست درد نکنه. ها، یه هم به خون زحمت. حالا باید بریم تا یه تا خر بجوریم و باش بیا. آها، و بیا اون یعنی باید که بگویم بخریم تا بریم، ها؟ نه، حالا می‌شه. نمی‌شه. خب، قسمتی. تجی جابتی از اول بره؟ تبره، تبره. نه، تجی جابتی. زانک. بسم الله الرحمن الرحیم. اول اینه صاف کن. احتیاط کن. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا، به امید تو. یواش، یواش برو. اصلا عجله نی‌خوایم، یواش برو. و بله، زندگی عشایری این چنین است. ان‌شاءالله. خب، قیفی بفرما داری، بیا. باز برد و برد جدید. چیزی بگو هستی بودن من. تا ایره شما یه پناه کنی، الان باید این سر بودن تمام بده گلو بده. نه، پس می‌تره. پس هم سه دست کن. بدی خانم گفت. نفسم گیره. بدی، بدی، بدی نه هی؟ تقریباً تا الان 1 ساعت راه و هنوز نرسیدیم. سلام. سلام، سلام. حالت چطوره؟ خوبی؟ متشکرم. شما، خیلی ممنون. بگو سلام. سلامت. خوب بود. سلامت. تو سلامتی؟ چرا تو خوب بود؟ یه بری بزی بیزی، یه چوی چون خا. زوال ناهار هم ساخت، یعنی ناهار بخواهه. گاهی وقتی یارم، گاهی وقتی من. خب. خب، پس نظام نیمو، سلامت. قربونه. سیگار چه؟ خب. سیگار نه، دراز کنه، ما نه سیگار چه؟ ما سیگاری نیستیم. خوبی که آخه جون بو چنزوری خوبه. من تیرا کشم هم سیگار. برازمت. خب، او دا بچه، پس چنه؟ نه، به تا بچشم پا میخواد. اور به 60 ساله بالا درد نیخره. 60 به بالا درد نیخره. الان من 65 که. خب، ما چه، هر چی نکشی بهتر. خب، پس نظام نیم. خب، کجا بریم؟ ایما رسیم و ده تو بارو. برو را ماشوم ای، یا سیده اونیم، یه تا خر خواست. خلاص، خواهد خواه. خالد مولد یه سوری پرس کنی بهتر که نزدیکتر. خب، تو من تقصد نتبریم. خب، هم نظام نیم، سلام. یه قضا، سلامت، خیر. به تلوای نای دو میلیون. به تلوای. به چند سفر با تو، منه؟ همه خون که سفر رو. او زنه وای زنی. نه، هم او زنه هوی. دونی قیافت وا چی خره؟ با برا مینو خره. والله خره. قربونه. برای به قدامت 10 سال، 20 سال قرار. جوره. نه، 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 تا دیگه. نه، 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 نه. چی نفر با؟ این میشه پیدی همی. یا الله. باشه. ها، نه، نه، چالوی. خوبی، راستم. سلامت، سلامت. خوبی؟ بفرمایید، بفرمایید. خوبی؟ خوبی. چه کنی، خوبی؟ خوبی، دست درد. خب، په تا خر بینه تا. شهر بهیمه. بیا، ها. خب، په تو گوی ای جا که من الان برم تا یه تا خر بجورم، بهتر آن مالی. تی چی داری؟ و زاد، ساعت 10 تا الان اومه رسیم ها، خر هم جیرمون نیا. اومه رسیم روستا، تا اومه یه بنده خدا، یه تا خر دیمونه، بگن که جیر میا، دو زار راه جیر نومه. تو برا روستا جومونی، ببین، تا اون انتهای روستا چه می‌ذاره برتان ببینی. اما تو سه مختاری، به سه مختاری بس. پس باید چنی آنی. خوبی خاله؟ حالت خوبه؟ نه نه، ایزن ایزن ایزن. نه. ده همی و دربه خلر. این ادینه بردی بس کیو؟ ما بنیستی خواهی بمه. چرا؟ یه چند زحمت. نه، اینی در یه آریم آریم مه. ببخش، شرمنده. دست درد نکنه، ممنون. خوبی؟ خیلی خرابه. خلاص، چرا. اومه یه کری سی وسیله ماشین. یه تا خر خواست، اومه تا اونه خود رنگ هیمه. دیگه اومه میگه تا ایره به جیرمون اومه. الان هم بعدش تا بیایه برش سر. خدا دست دو. یعنی اون زم خواهد پسینی اومد. هم هنوز اون نمیشه. ای خواهد. بار کردی سوار، ما سفت جلوتش. بعد تی بته، ها. هیچ. سر سال بود تکونی. خیلی برا. ماشی، دورو، دورو. نه، فقط سفت کو. نه، محکم، فقط سفت کن. میگم. نه، زیادم، لیش کو، لیش کو. نه، یا. یا، نه، نکن. خیلی تمام، نام خوشه. به خدا پیل وابو. حتی مسخره داره. نه، نه. چیه؟ سلام، خوبی؟ خوبی؟ سلام، خوبی؟ سلامت، خوبی؟ خوبی؟ یا الله، یا الله، یا الله، یا الله، یا الله. سلام، یا الله، یا الله. خوبی؟ شو، شو. حالت خوبه؟ شو، شو، شو. همون در جا هم ده نشه. خوبی؟ سلامت، قربونت. تو بوش، ها، زحمت دادی. مجلس کل فشی. قضا ته. ها، در با کلاشی ماش تاوریم بالا. علی نگهدار، علی نگهدار. خو ما ده بانی ره میشان، سوار تخاده، اون ایله بگونی بین. بله. من هر چت کنم. یعنی باید، یعنی بخواد بره چند و ای خواهد می‌بره. بیا، بیا، خدا، امان الله. رسیدن، نه، پتین سه قابل سی تا سه. نه، نه، نه. خو بکش، بکش. خوان نبود. باید ببخشید. تی قابل داری نی، باید ببخشید. عزیزی، خدا، دردت دوام. نه، وظیفه‌مونه. ای خدا سخت نبینی. ایش، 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 ایش. مظلوم من و. الله نگهداره، پایداره. بسم الله الرحمن الرحیم. الله أكبر، الحمد لله. الرحمن الرحیم. گینل خالی نبودم، بابا چه اساسه تو میمونش. خو کاری چی؟ هیچ، خواست انتظار کنیم. دستت. اینم برنجم. اینم سیب درختیه. این روغن، ها. یه خو اینو؟ اینو. اینو باید در کنیم. اینو؟ تا گینی رو بریم، گینی. گینی، آ. این دام بیش خو، ما ولی نه نشستی. بله، نشستی، او رو بیارم بالا، او چونه شو. سید اون خانه ری. ما ده با اجازه، دقیقاً. حتماً اومه بیار سرمون بزن. در اومه دیزی حتماً بیار سرمون بزن. دعا برسون. بزرگیت رسونم. قربونت برم. خوشحال بیم. نیره ما. دست درد نکنه. قربونت برم. خوشحال بیم. دعا برسون. قربونت برم. بزرگیت رسونم. عزیزم. دعای من همش برسون. قضا ته دوام. خدا، درد ته دوام. محکم بوم. شیر. خدا، قضا ته دوام. خدا ساخت سیدون، خدا حافظ. خدا، درد ته دوام. خدا نگهدارت. خدا پایدارت. نمرت بابا، نمرت نمی‌دم. نه، ایجوری نکن. رحمت کش. خدا دست. یعنی شما نبینید. بیارش سی. زوی و بادی بالا. سی طهارت سی دست. نه. مرو و بادی باد. درست. خدا. سلام علیکم. حال خوبه؟ خوش اومدی. سلامت باشی. تو؟ قربون. با گوشتی، چای، هی زحمتی جا همیش. نه، خیلی ممنون. سلامتی، مراحمی، قربون رم، درد دوام. بیا جون. بله، خسته نباشی. سلامت باشی. علیک السلام. سفت می‌خوام برم. غیر از این پیازه لبسی ولا. آنده اینی میره با شفا خره یارو تا مزوری رو. انا تا باش گوی استار خره. ایران. اون نره. حالا شاید آقا، صبر کن، هزاراتی چوتره. صبح بجی باشه. بجی باشه، بجی باشه، بجی. انت ایدان آل جاده ها، بیاری. به تابره، به تابره، برابر. تو، ایسو یه چی ده بنی برس، هر چی نون بیا بنی سر. نه، نه، پیازه. پیاز، نه، سفت. پیاز، سفت. پیاز، سفت. نه، سفت. پیاز، سفت. نه، سفت، یه تیکه، یه تیکه. ها، سفت، هزار یه تن. ها، بارک الله. احسن. همو پهنا بلیش، ای جابش تکون هم می‌شه. پهنا. نه محلی یا هم کرش بود. کرش محلی هم. علی ماشاءالله. یا تو. ها، دست درد. ها، محلی بینم. وشی هنا بیو. وشی هنا بیو، تو اینه من سرش. شی هنا بیو. و جزوونه. ها، جزوونه بیو. یا وخلنا داره. یه چیز. یا لینیو، یا لینیو. خدا، شی برو. درس، مو. بیا. مو، بیا، بیا. نیسه شما بشناسی، بیسی خرج، یعنی خیلی وا بریزیم یه گینی، بهتر، یه گینی. من بو. پهنا، پهنا. به چهل پهنا، پهنا. من بیا، من بیا، من بیا. من بو، من بو. نه، نه، او تینه زیاده سوزی. نه، خو. اونا بر پرین، ها. اینا که برم من کارت. اینا که برم من گینی. اینا که برم من گینی. آرد خالیه. خو، نی. آرد. اینا که برم من گینی. خو، اینا که برم من گینی. اینم بگاه بسیدش. دست بزن. زمین و گوش راحت، این پس این بنه، بنه، چند کیلو این بار یار، یا میشه سر 4 تن. اونا مثلاً پیچه خو. شدش که چیزی؟ این میگه، بعد هم اون میگه، بعد هم بیا. یا تا مشتری، یا مشتری. یا شده بسو برم. بیا. علی یا هم صورت. او تینه پرسید. نشتی لا خالی به یه جا. نش میاد سوری. بلش یال. ترسه با همی. نمی‌خره. برش، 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 برش. بیا. کار تو نا. هش، برا، ده همه بوین. هش، برا. هش. هو، هو. هی، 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 هی. هو. هش، برا، هو، هو. هش، برا، برا، برا. همون خر خیلی ایره. همون خر، همون خر. خیلی ایره. ها. نه به قرار نیست. تو سرچه شامی خنده ایتا تامینه. آره، چیز. خو، یه بردی، یه چیزی بکن. بیا، بیا، واسا. خب بیا. شور سرش کن، شور سرش کن. برونی، برونی، خلال برا، شو برونی. شو تا مورگردی تیمون می‌بینی. خر ره بالا برا، بالا برا. خر ره بالا، بیا. نه، اوره نمیشه. بسیار سوا ره به ره کنی. بله، زندگی سخت عشایری، برای آذوقه باید مسیر را طی کند. برا، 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 نه، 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 برا پیش. ها، هش. بیا، بیا. کاری داشتون، نداشتم. همه دین یکی، ها. هش. هش، بره، یکی یکی دین شو، یکی یکی دین شو. بره، نه. سه نها بره، سه نها بره. همه سن لیش بردیش. ها، لیش بردم. اگر که دی خرا معذور بردی ای بار. مرا، مرا پشتش ایزی. بیا، هوش، هوش. اوری اشمی بو شکل انو. یواش، که نیاودینه. هش، هش. بیا. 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 هش، هش. رو. بیا. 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 بیا، بیا. بیا. هش. بیا. هش، بیا. بیا. خیلی تا آروم برا. هش. هش. بیا. بارکلا. روالی داره. الان هر کسی که بردی، رو نییه. اگر بار، خر نی، بار نرونه، هنگ بار، بار ای هنگ خر. هنی آنی اداری هنگ نه. اصلاً یه خیلی جایه با اون‌ها، آها، ورش یکی، تدا مثل گرجی. هر زمستون یعنی بتره 10 من می‌بره، 10 من. 10 من هم می‌بره. یعنی الان هر سری 20 من یعنی بار بو شد. مال زمستونه؟ ها. یعنی بو مال زمستونه؟ ها، ها، مال نکرونی، مال زمستونه. آها. چه بخره؟ چه تیله، چه هیچی. بو ولی خیلی تا صبح شد. بیا. بیا. هش. بیا. یو، بیا. همه جورا، ها؟ بیا. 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 هو، هش، من بالا نرم. بیا. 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 هوش. بیا. هوش. بیا. هوش. بیا. ها. ها. بیا. بیا. ها. ها. بیا. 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 هوش. هوش. بیا. ها. خر، خر. بیا. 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 هش. هش. نه، درست زیه. بیا. هر وقتی بالا افتاد، اصلاً تکون نده. بیا. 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 ها. بیا. هش، بیا. ها. هش. ای زهر مار، بره. سر سورن دم سره. سورن دو سرما. بیا. هش، بیا. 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 همون دیواری که تی برگ پویه. الان چند سالته کالو؟ مو؟ ها. 85. 85 سالته، ها؟ 89 هم میشه. بنازمت. دور 90. بیا. شناسنامه‌ی مونه دیر دیر. تقریباً الان 90 سالت هستی. ها، ها، بیشترم هست. 10 سال، 20 سال، 30 سال. نه. هرچی بره، بره خوب. هرچی بره. راه بره، هم خوش داره، هم داره. بیا، برو، برو، خدا، برو. برو. فرمون من ای بره و در می‌خره. هش. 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 بخره. همو خر وقتی هوا، که زیدنی. همو ور، همی و چوپالی، کوری و چوپالی، خوب هم. ها، بیا، بیا، بیا. از اونی که به همین تیز رو زیان خواه. بیا، خرا برا. هو، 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 لازم. هو، هو. هوش. بیا، بیا. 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 هو، هو، هو. خب، اونجا پایین. گفت خلونا بگوشه، کلام نزی من و بار پشتا بود. اونجا پایین بود، الان اونجا پایین و سری گشته. الان اونجا. شو را نماز روزه رمضان. بیا. بیا. نماز روزه رمضان من ورگردنی، اگر سرم بزی. هش، هش. بیا. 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 سلام. سلام. بیا، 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 بیا. یکی یکی ها، بیا، بیا، بیا. یاره، همین که چه زنه، می‌تونم دلیل. بجرش، به خدا دیره، به خدا دیره. بجرش. کسی زنه، کسی زنه، همین کسی زنه. بجرش، بیا. مالی دست مزدلش کت ببره، باشو کشا ببره. ها، ها، ها. یکی دو شدی باشه. بیا. بیا. بعد زیاده، بعد. بیا. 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 این بعد هم بیار تا بعد بیا. دستت درد نکنه. خیلی ممنون. تا گوش می‌داد. حالا ما اوردیم شما. جونم. خره که گناه داره. خو، اینه بنیم، اینه بنیم، اینه بنیم. یا آخر چه؟ نفس نیه، بکش. ماشین ایشون گفتاری. خیر. خوب، خانه رساندی جزا. جزا ممکن که دیگه بس. رو بحث بی گم تو خوب کنی. من که امین اون نه. تو کتی داری مقصد ها؟ آخر. یا آخر. یه مقصد اصلی دارم، همین. مقصد خاچه. زردی. شور جدی. نره. دستت درد نکنه محمد. دستت درد نکنه محمد. مواظب خودت بو. خستن میره اون مره تو جای. بله، الان باید ما اون حجت وسیله رو بیاریم. درسته. خوبی؟ یواش. باش دست، باش دست، زبر بالا. بابا خلاص بیه، خلاص بیه. اول با ایده با هایی کنه بره. نه، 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 نی، نه. محل بحنا بحنا. دست نزن. یواش. برش، برش. دستی خیلی یواش. تو باید دستی. یواش برش. بس. تو بینم بیا. اساس کمی، اساس کمی. بله. با میره تاوی. نه، ممنون، ممنون، ممنون. خو، ولش بنه بره. یا. ولش کن. برم، برم. بچه. بچه، برم. بچه، بریم. بچه. برم پایین نره. بچه، برم. برم. من سلام اومدم. من سلام. دو برم. آره سپار. راست بیانه. چی؟ بس اینو محکمه. آرد ما، آرد بی، آرد، آرد برش. تمام. نه، ما درست. ها، ها. فانی خیم شو کنم شو. د بره، ها. در هیچ زمان نه، اونجا جلو. پایین، پایین، پایین. نه فهمید ما. همین توربه نه. خب، برش، برش. توربه بنه جی. نه، سه سوره. ولش. توربه بنه با. پایین، گرفت، گرفت. یا قدام شیشه تو زیاده. رش. یا. تنا برو، تنا، تنا برو. نه، نه. او سوی. نفر بعد. او هفت هسه. علی بابا. بیارش. دست شو؟ نیفتن فقط. نه، تو ایام جلوش، تو باش پاسینه، باش. نه، واز کن، نه، واز کن. میشه واز کنیم تا. نه، نه، عجیبه با. نه. بابا کسی. علی. خوبه. د نی داره، دا قلف من پایل نیا، بیا. بیا، تو بیا، تو بیا. نه. بیا. میشه بیا بالا. راش ناخو. هیچ است. ناخو. نیایی. یه مسئله جبری هم دیگه یا. دستت درد مکنه. ایما هم صوب زی و ایم، صوب تا حالا منتظر شابی. خب بذار، خبر داریم. ها، علی. خب، با خالیه؟ آی، ساعت 9 ما رفتیم، تا الان که ساعت بیست. خیر یا.